Hono programot gele Bhante Sramon, hoito Bhanter proti ektal sroddha gurinei, Songhor proti, Bhanter proti ektal sroddha gurinei, oneke manye hadi bijei don de, traditional hadi bijei don, habor bijei don, edokke goron de ai podot. Te siyot onekor objection olode, "E hadigani hitte bijei dena? Changma tradition-ore omanyo gora or, na iben gom, na hi bojong, hitte gora oi?" Oneke do janibatte more question goron ba senyo padan. A oneke okto okto degonge social media-t ekkore hoi pude para jaron de ai, mane Bhante unor iben okusol, ondho bhokto, ei sei guri hon de ai. Esen mui bangi dim bi, sen hi oi de? Te je Bhante Sramonor proti, Songhor proti sroddha tele manye mostly hi goron, onekor iye ole hadi bijei dinedi welcome goron de ai, specially welcome gotte ba hi bidei dede somoyot. Iben hi ikko Bhante ye okusol gore? Omohodo ondho bhoktit nejar manuchunore? Ar hadi ekkan Changma traditional ekkan je pojak ijebe, senore hi omohodo ekkan omanyo, ekkan bisiri bojong gora or? E question-an more jokkenahi 2021 bej somoyot mui Bonduk Bhanga iye jeyong, Dhammatorot jeyong, sokke ekkan video post gocchong, hadi bijei don, hoto kiju habor bijei don. E hotte senyo sokkeyo pijor gocchon, aro oneke inbox-ot pijor goron. Oneke okto okto group-ot, social media-t ekkore mane something like frustration sedokke guri tara mane hobar san de ai, mane huppe guri ekka edokke guri dabiye guri hobar san de ai. Se uttoran mui dibar sangotte, dego, jekono ekkan ham amattun jodi no janile, sroddha mone ekkan soft, mane norom mondoi, nomrota mondoi pijor gorana ekko Guru Thakurottun. Directly ohoda no honei, bojong hoda no honei, monanot ohoda hor mane ekko manjore sappiye ukke guri hor mane monanot hiju ekka hudukkadak jage do, opobitrota jage do. Senotte tebot guri ekkan hoda, bojong hoda, bor hoda no honei, sen Guru Thakurottun, borjonottun pijor guribatte chesta gorana. Ei je traditional habor sugor bijei dile hi bojong oi ba edokke nahi? So, ami do Buddhist, amattun Buddhist tradition hobor pa puribo ba Buddhist dhormo sombonde information hobor pa puribo. Ami je Buddho bore ekko salam gorir, Gautam Samma Sambuddho ani, Gautam Samma Sambuddho, ibe do mone hole Buddho noi. Tattun Buddho obatte onek parami hajar hajar, lokkho lokkho, koti koti jinghani jonmo dharon gora pore, prottek jonomotte punyo gore Buddho obatte, Buddho obatte edokke gurinei. Thik ek somoy Dipankar Samma Sambuddho nange prithibit onek kolpo age Dipankar nange ekko Samma Sambuddho elo. Se somoyot ei Gautam Buddho, jiber ekko present Buddho age, jibere ami seba sroddha mani ba pujo gorir ikkunu, se Gautam Buddho oi je Dipankar Buddho amolot elode ta nangan Sumet Tapos. Baba huledi sat piri, ma huledi sat pirir dhon dolot birat, multi-billionaire manuj, dhon dolottani dan gurinei guri, mane Sumet Tapos, mane Tapos, Sumet ada nangan, Sumet Tapos diyen guri unore Tapos topossi goron hinette senyo oyede. Ek somoy se topossi risiboi, muniboi, ek somoy ekkan adamot, sigon onne ekkan townot jeng. Hobor peyegoi di Gautam Buddho, ino ye Dipankar Buddho ibot ebo, dhormo desona dibogi. O, Dipankar Buddho hobor pebo suni no suni, tar ektal sroddha jakke, muiyo Buddhore pujo gorim, dhormo hoda sunim gurinei har jakke de, Sumet Taposor. Se amolot Sumet Tapos, jibe poredi Gautam Buddho oye, jibere ami pujo gori. Ei se Sumet Tapose degette, ekdin agedi, ek ret agedi se joddu Dipankar Buddho ebo, ekka ekka medera medera ei dhoronor kichar kichar oyede ai, mane madi madi dele bijol bijol madi madi sek seguli oyede ai. Te se somoyot mane iye hajadon, iye adaman town-an hajadon, poriskar flag tangei dedon. Emon ekkan jaga ekka bed bedi thegotte mui ibeno hajembe. Ei bed bediyo noi, poriskar gurim be, te poriskar gora docche, gora docche, Buddho jehetu sindi adi jebo. Bekkan haje no puroi se somoyot hiju bagi elo, Dipankar Buddho samne ubosthit. Te Sumet Tapose hi gorette? Lamba guri gocche, hocche de, "O Probhu, mui baji thakke tui ei hajor kicher mane je iye jini del deli sek seguliyeni uri uri no je. Mor sroddha jakke de. Mo heyegano uguredi gurinei tui hujje jagoi." Te mane tobuyo to thenganit hajor bijor no bajok, mui iben prarthona gorongor. Bhogoban Buddho ei tar heye uguredi guri jeyegoi de, sedokke ekkan agede ai Buddho jeye de bana. Te e bor makke de, se poredi muiyo to dokke Buddho odungoi, 7 din song Buddhore seba gorana, pujo gorana poredi bor makke de, "Muiyo ek somoy Buddho oneoi, to dokke guri dhormogan prochar guri patto." Ei je nijo heyegan je bijedi Buddhotte, bhikkhu songhotte lamba guri purinei, delleli ugure te pocche, ta uguredi Buddho, bhikkhu songho adi jedak. tobuyo tara tenganit hajor no baccho. Edokke ekkan sroddha jakke de Sumedh Taposor. Ei se tradition, Sumedh Tapos mane ikkunu jibe Gautam Buddho oyegi, sokke Sumedh Tapos olode. Ei se jehetu ami Gautam Buddhor pujari, Gautam Buddhor onuyayi, Buddhore ami mani, bhokti, sroddha, pujo guri. Ei se tradition-an bhokti jagile ami hi guri? Habor bijedi. Onekke ma bone sul bije don de dokke. Ei se tradition-ottun prerona jagine jagi. Oi je bhante jokkene upasampada lobak, geng gorottun jokke hiyongot somibekki, se somoyot onege ma bone suloni jedera guri bije don de. Heyegan do aje bije diber noi, onek somoyot suloni bije don de olode, "O, ibot huj dinei didi bhikkhu songho adi jadok, mor punyo odo." Bhogoban Buddhor onuyayi ene te tare follow gurinei. Te manye hi goron de? Jumo habor bije don, hadi bije don. Te ek pola ekko hotte, te do ene bojong mone hotte, mui hobor pang group-ot, social media-t ekko hon de ai. Mane siyen bile Changma traditional habor, bhante oi biline haror odhikar nei bile siyen uriber. Se pinon hadi uguredi bile siyen bile traditional. Oi do Changma traditional habor pinon ba hadi. Ta biline ekko bhante soromon, siyen national flag do noi na. Changma pinonan do hono national flag noi. Hadigan do ekkan national flag noi, rastror ekkan prodhan je ekkan flag do noi. Janye guri nahi tricolor je iyegan, India flag kan, siyen do ekko bhante yo uri no pare, hono jone uri no pare, rastro dhoja siyen. Iben amar traditional habor oi pare, ekkan hadi ba pinon, ekkan ba jumo habor. Siyenot je bhikkhu songho yo uri no paribo, ekko manye uri no paribo, senge noi. Sroddhai manye ei Dipankar Buddhore janye guri Sumedh Tapose heyegan bijedi, siyen follow gonne guri habor subor bije don de, indi bhikkhu songhor podor, pobitro pod, tarar mane iye mane tengo pada uddidi tara jadokkoi. Iben olode ekkan sroddha. Senottei pinonok hadiyok ibe Changmaunor ekkan sinno, ibenore do haje, iben do amar sinno oi ei se. Ta bole national flag do noi, jara iye hon tara bije don siyen. Te settoman jodi ekko bhanteyo jodi, ekko Brahmacharya Buddho siccho jodi sei mane pinonan ba hadigan jodi uriber iye no tele, tar mane do milegune pini no paribak. Karon bojon sot ulu phul baje, hi hi baje, tar mane hudu hudu hajorot o bojodon de, gomot o bojodon de onek manye. Tar mane do seno no paribo, jehetu te sengen noi do. Iben do ekkan pinon ijebe traditional dress, ibe respect do age, age amar ekkan sinno. Tai bole je ekko bhanteyo urilo, ekko iye urilo, Brahmacharya manye urilo, seyo aro sroddhai bijedi haboran. Siyen do hono oporad noi, omongol noi de. Sumedh Taposor onuyayi, mane Sumedh Tapos Gautam Buddho oyegi, ta onuyayi do ami. E se sroddhattun jakke de, bhante soromon ele ami theng doi di. Thengani hajor obo nahi, hono iye nahi, theng doi di. Te aro sroddha onne guri habor bijedi de ai ami, bhante soromone adi jadokkoi. Iben ekkan sroddhar bohiprokash hoide. Monottun jokke gobin ekkan sroddha manyor triratnor proti jagibo, Buddho dhormo songhor proti, tara edokke ekkan sroddha goronde, taratte onek punyo oi. Iben olode bangi dilungi ai je Gautam Buddhor mane tradition-o amar follow goronde ai. Onekke do, onekke nije ucche pinne habor subor loi, moddeyo pocchono, bhantebo thengan puji dedon, doi dai. Ini do ekkan ekkan sroddha do. Amar traditional dress oi pare, siyen national flag do noi. Ar se satto mane ekko bhanteyo uri no patte bole, ekko mile punot o do bere no paribo, ulu hulo do bere no paribo, ekko morodeyo pini no paribo, hadi onek morode pinon, punot bajibo, tar mut bajibo, mudile goi hi hi bajibo do nale, tari dokke guri hadigan hot ba iyeganot. Senne noi de, sibe do just ekko dress ijebe ai. Siyen oporad noi. Bhante soromonore bor hoda no hoyo. Ondho bhokti ei sei bile honor odhikar nei bhante. Aro balokkani hon mui siyeni hobar no jang. Mono borbat jabo goi ekkere hole. Hudukkune manye bhanteunore khop degebatte, rag degebatte, hoito ogyan no bujon, ondhokarot nejadon enne degebatte social media group-e group-e honde ai dokke guri. Hudukkune do gecche janibatte hon. Janibatte sroddha chitte pijer goro, mannore tole pelebatte, rag degebatte, ingse guribatte noi. Janibatte jokke ami Buddhor sikke ekkan gom jinis ekkan pijer guribong, sigunor bar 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 progga utponno obo. Sot mone, gom mone, sroddha chitte janibar icche loi jokke tottun pijer guribi, tor aro punyo obo. Siyenore hoide kalena dhamma sakassa, dhamma sombonde pijer gorana, bangilona, etang mangalamuttamang, mongol oi jai de, bekkunor mongol ok, suk ok, santi ok, progga jagok, gyan jagok.